باقی شادی جیڑی ایسی نا جی، او اتھے ہی ہے، مین کہ اساں آئی گیا جی دلہا میاں ہوراں نے گھر۔ تے جیڑی شادی ہے نا جی، او تک پار ہے۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو جی، تے پولیس والے جیڑے کھلتے ہوئے نا جی، او اتھے وی کھلتے ہوئے۔ باقی آ تک چاول جی، چاولاں کی بنے پلیٹاں وچ۔ پلیٹ تاں نکی ہے، پر چلو، گزارا کرنے ہیں۔ چلو، اج نا جیڑا دن رہیا جو بہت ہی خوبصورت رہیا۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر، انہاں نال ملاقات ہوئی ہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ پھر حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں سورجا نے تھلے، کیاں کہ سورج جیڑا ہے جی، او بالکل سرا نے اپر ہے، کیاں کہ دیہاڑی نے اس ویلے ہوئے جی 12 سوں 1 نے درمیان ٹائم ہے۔ تے باقی تساں ویو تکو جی، ویو جیڑا ہے جی، او اج صحیح چمکنا پیا، کوئی تساں کی جھڑ نظر نہ آئی رہا ہوسی ہے، نہ ہی میل نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ تے باقی گراں تساں تکو نا، دیہاڑی نے 12 بجے نا کسے چمکی رہا جی۔ مین ہر ہک چیز جیڑی ہے جی، او صاف ستھری نظر آئی رہی ہے۔ اے جیڑا ٹائم ہونا جی، اے ٹائم ہونا کھانے پینے نا، اور اس ٹائم میں نکلی آیا باہر، تے کیاں کہ جانا اج شادی پر ہے، پھر شادی پر جاسو ہے، تے کھانا پھر اتھے تساں کھاسو ہے۔ شادی پر اے ہونا کہ کھانا جیڑا لبنا جی، او تھوڑا لیٹ لبنا، تے پھر اساں وی گھروں جیڑے نکلتے ہیں اور روٹی نے ٹائم پر نکلتے ہیں، روٹی نے ٹائم سے پہلے کوئی نہیں نکلتے ہیں، کیاں کہ اساں اتھے جسا پہنچاں تے کھانا جیڑا ہے جی، او فل تیار ہویا ہویا۔ تے باقی اساں تکنے اس ویلے جی موٹر سائیکل، موٹر سائیکل جیڑا ہے جی، او فل ریڈی ہے، کھلتا ہویا۔ شادی جیڑی ہے جی، او ہالے وچ ہے، ہالے وچ جلساں۔ تے اج تساں کی چیک کراساں جی کشمیری شادی۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے میں پہنچی آیا جی زمان چوک نے ایریے وچ۔ تے باقی اساں تکو جی ویو زمان چوک نا۔ تے اے دا پاپا ہوری آئے اتھے کھلتے۔ میں اتھے تکی رہیا ساں دانی بھائی ہوراں کی، دانی بھائی ہور اچھن تک گیا جی شادی پر، او اتھے آ جا کوئی آئے۔ تے اج ہوٹل وی جیڑا ہے جی، او وی خالی آ، تے ادھر وی جیڑا ہے جی، او وی خالی آ۔ یا عوام جیڑی بیٹھی ہوئی جی اج اندر بیٹھی ہوئی ہے۔ السلام علیکم۔ اے وعلیکم السلام۔ چاچا، کیا حال ہے؟ جی، ٹھیک ٹھاک ہے۔ ٹھیک ہو؟ سموسے بنائی دے؟ جی ہاں۔ اج لیٹ کم شروع کیتا نے، کیا وجہ؟ بس بسیں کم لیٹ ہو گئے، وہ گاہک ادھر زیادہ سی، پھر اس وجہ ہن ٹائم لگا ہے۔ ہاں، تے نکا وی کیا کیتا نے؟ وہ کیو ڈلیا۔ کیا ہویا؟ کیو، کیو نی وہ ڈلا۔ کیو ڈلیا؟ پکوڑا سٹی گیا سر یا سموسا سٹی گیا سر؟ وہ بانا تھا نا، تو وہ پھر جانا۔ اٹھی کے تے پیا ادھر۔ ہاں۔ اکھ بچی گئی نا؟ ہاں۔ چلو، یہ چنگا ہویا۔ تو باقی کدھر ہے سارے، چاچا ہور، دانی ہور؟ کوئی نہیں، صبح آئے تھے، اس کے بعد پھر کوئی نہیں آیا، پتہ نہیں کدھر چلے گئے۔ صبح آئے سن تو اس کے بعد کوئی نہیں آئے پھر۔ ماڑے خیال کم لیٹ ہے، اور جا اچھنے ہوسن، پچھے ہی ہوسن، باقی چلو انہاں انتظار کرنے ہیں۔ دانی بھائی نے انتظار کری دے ساں، دانی بھائی تاں کوئی نہیں آئے، پر ایک اور پاپا ساڑے کول آئے جی، پہلوان ہور آئے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے؟ جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جناب۔ اللہ نا شکر۔ اور سناؤ؟ اج کدھر دیہاڑی 12 نے بجے تساں بیٹھے ہو اج دھوپے سر وچ؟ تیاری ہے، طیب انصاری نے لڑکے دی شادی ہے آج۔ اچھا۔ ولیمہ آ، انہاں سدیا، انوائٹ کیتے آ، تے اتھا تساں پتہ جانا پڑنا، کسے ناراضگی نہیں کرنی پینی، ناراضگی۔ اتھا جاسو ہے؟ اج اتھا جاسو۔ اساں وی اج اتھے ہی جائی رہے ہاں۔ تساں نی اتھے تیاری ہے؟ اتھے ہی تیاری ہے۔ تو بس ٹھیک ہے جناب، اتھے ہی ملاقات ہوسی پھر۔ پتہ لگنا ولیمہ ول تگڑا ہوسی ہے۔ نہ جی، ماشاءاللہ، کیا کرنے ہونے، سارے تگڑے بندے نے جناب، تگڑا ولیمہ ہوسی، بڑے بڑے صدر ہے، بڑے بڑے منسٹر ہے۔ ہاں ہاں۔ مین کہ اج ڈڈیال نا کوئی بندہ بچن نہیں گیا ہے۔ نہ جی، اج کتھا بچسن جناب، کیا کرنے، یہ ڈڈیال نے کنگ ہونے۔ کنگ ہے؟ ہاں، سارے سب کنگ ہو گئے۔ ہائے، بڑا انتظار کیتا جی، بڑا انتظار کیتا، کوئی گھنٹہ انتظار کیتا، تا آخر کار میں نا او مہاراج کیسی ہے، اے بڑا مہاراج اتھا آئی گیا جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو، صحتاں طبیعتاں؟ دعا کری رہے ہو، کدھر ہونے ہو کڑے؟ اے بس ادھر پھرنے ترنے نے تھوڑے۔ پھرنے ترنے ہو؟ شادیاں وچ تو بزی بندہ ہونا، پھر ویڈیو۔ 1 بجے نے میں کال کری تے بلکہ 12 بجے نے سامنے او کال پھر میں کرنا کوئی پڑا۔ گیا ٹھیاں بڑی ہے سب، کڑیاں نے کال پارلر وچ بڑی ہے، انہاں کو لگدا ہے، انہاں لوڑے پارلر جاؤ، اتھا جائی پھر شیو شیو کرائی دا ہے۔ کافی ٹائم سمجھی لگ گیا نا۔ دکاناں پر۔ کافی ٹائم لگ گیا سو۔ پھر کپڑے جیڑے نا، وہ درزیاں کول پے سے۔ اچھا۔ وہ چائے۔ آئی گیا درزی؟ پھر درزی، اے دوئے درزیاں دتے سے۔ اچھا، دوئے درزی وہ۔ دیتے کون سے۔ مڑیا، اس کی اچھن دیو تھوڑا۔ اس نی صحیح طرح کلاس پھر کنو اس نی۔ اس نی کلاس وی ہوسی تے دوآ نمبر، وہ پھر دوئی شادی اس نے بھی، اس نے بلاسن۔ اچھا، اس پر لاسن۔ چلو، فائدہ ہی ہوئی گیا نا۔ بچت ہوئی گئی ایک۔ بھگتی گیا تو وہ رہی گیا۔ چلو، انہاں نی شادی نی شاپنگ نہیں کرنی پین گیا اے۔ نہ نہ، کرساں۔ ہلے او جیڑی شادی ہے نا، اس دی شاپنگ وی کرنی ہے، ویسی لگ رہے حالات۔ تو باقی ہن کیا دیری ہے؟ ہن میں نا بہت بسم اللہ کرو۔ اچھا، فائنلی اساں اس ویلے پہنچی آئے جی آرا جٹاں نے مقام جتھا ہوسی ہے ولیمہ۔ ولیمہ اتھا نہیں ہو گیا، او ہوسی ہے جی ہال وچ۔ باقی شادی جیڑی ایسی ہے جی او اتھے ہی ہے، مین کہ اساں آئی گیا جی دلہا میاں ہوراں نے گھر۔ باقی تساں تکنے ہوسو جی ویو ماشاءاللہ آرا جٹاں نا۔ تے باقی اساں تکنے سویا جی، کھلتی ہے اتھے پولیس آلیاں نی گڈی وی۔ اس گلا نا کوئی پتہ نہیں ہے کہ اے گڈی انہاں اتھے کیاں کھلتی ہے۔ تے باقی آ ویکھو ساڑے پاپے وی لگے جی، کم شم کری رہے۔ ہن اساں جے رہے ہیں جی اگے۔ تے جیڑی شادی آ نا جی، او او دا پار ہے۔ باقی اساں تکنے سویا جی تے پولیس آلے جیڑے کھلتے ہیں جی، او اتھے وی کھلتے ہیں۔ تے دکھنے شادی آلیاں کار۔ ماشاءاللہ اس نی سجاوٹ چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت سجاوٹ ہوئی ہے۔ باقی آ پاپا ہوری جائی رہے کار، سیکورٹی والے بھی پاپے کھلتے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ باقی دلہا میاں تکنے جی اساں، دلہا میاں ہے کتھے؟ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ یہ پرسوں ہو؟ نہ، نہ، پرا۔ اچھا، سو پرا۔ اساں کی بنانے سے بنی جانی ہے۔ بنی جانی ہے جی، اگلی بار۔ میں سب نے تو ہو گیا۔ نہ، نہ۔ اور سناؤ؟ الحمدللہ۔ کیسے رہے ایونٹس 2000 میں؟ ماشاءاللہ زبردست۔ مزہ آیا؟ زبردست۔ ٹھیک ہے، بریک کیوں کیتی ہے؟ بریک کیتی اساں، عوام کی تھوڑا ریسٹ دیے، تھکی ہے، تھوڑا ریسٹ کری، اس کے بعد جناب میرا مہمان آرام سے کھلو کھائے۔ ٹھیک ہے یار، باقی باہر کافی پولیس وغیرہ آئی ہے، خیر ہے؟ نہ، نہ، وزیر اعظم صاحب آئے نا۔ وزیر اعظم صاحب آئے؟ قیوم نیازی صاحب آئے ہیں، نالے اپنے جناب اینڈ دو ترے پرائیویٹ کار۔ بیک گراؤنڈ ہوتا کیا ہے؟ تو کس ہے نا اس بلائے۔ اے کس ماحول بنانے گئے ہو؟ ہم نالے اپنے دو نالے۔ بس۔ ہاں، نکل گیا، غریب ہاں، بھی بھائی۔ عوام کی شغل بڑا دسی ہے نا۔ میں کہ شادی جو ہے عوام کے ساتھ انجوائے کرائی ہے۔ انجوائے کرائی۔ آپ بھی کیتی ہے؟ آپ وی ماشاءاللہ کیتی ہے، تکو نا۔ کتنے ٹائم بعد آئے ہو پاکستان؟ میں 1.5 سال بعد آیا۔ 1.5 سال، 2 سال۔ ملاقات پہلی ہوئی ہے؟ ہاں، پہلی تو ملاقات۔ فائنلی اس ویلے اساں اندر آئی گئے ہیں جی، جیسا کہ باہر پاپے نے بایا کہ اندر آئے وزیر اعظم صاحب، سابقہ، تاں انہاں ملاقات کرساں، تساں کی ملاقات۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اے میرا نواسا جی۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ شہر دی عمر تے 30 سال۔ اے تے کل انگلش وچ گل کر رہے ہیں۔ اے انہاں نا تعلق ہے منڈول نال، ایک پچھے ہے۔ او جتھے میں پہنچیا نا، فاروق کھڑے جے یار، میں نا اتھے پہنچا میں۔ کافی پھر باہر۔ او جا دعا منگنی انہاں واسطے، اللہ انہاں کی وار فیر وزیر اعظم بنائے۔ پڑھو سارے۔ آمین۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی وزیر اعظم صاحب نال ملی آں تے اس ویلے اساں آئی گئے آں جی ہالے وچ۔ ہالے چ انٹر ہوئی ہے۔ اساں تک جی ماشاءاللہ ویو، بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی ہال نا۔ اتھے ہن فوارے شوارے آن ہوئے، اے فوارے اسے ویلے آن ہونے تے دلہا میاں ہوراں نی انٹری ہونے آلی ہے ہالے وچ۔ ویسے اے فوارے آن کری ہونے کیونکہ دلہا میاں جیڑھے ہیں جی او گھروں نکلی آئے، انہاں کی خبر لگی ہے۔ تے انہاں فوارے جیڑھے ہیں جی او آن کری اوڑے۔ باقی اساں تک جی ویو ماشاءاللہ ہال نا، ہال نا جا ویو ہے جی او بہت ہی خوبصورت ہے۔ گڈیاں جیڑھیاں ہیں جی، او اچھنا شروع ہوئی گئیاں ماشاءاللہ۔ ہالے انٹری ہونی پئی ہے جی۔ گڈی جناب جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ قیوم صاحب، قیوم نیازی صاحب آئی گئے جی۔ ساریاں بندیاں نال ملاقات ہوئی ہے۔ فائنلی دلہا میاں وی آئی گیا جی ہال وچ۔ انہاں نی کار نی جیڑھی انٹری ہے نا جی، او وی ہوئی گئی ہے۔ ماشاءاللہ، اساں تک دلہا میاں او جائی رہے ہیں جی، او جائی رہے بینڈ باجیاں نال۔ تے باقی اساں تک عوام نا استقبال والا کیتا جائی رہیا۔ انکل ساڑے انصاری صاحب، او عوام نا استقبال کری رہے، جیا جیا بندہ آئی رہیا، اس کی او ملی رہے جی گلے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اساں ہن ہال آلی انٹری مارنے آں۔ تے اساں تک ساری عوام جیڑھی ہے نا جی، او آئی گئی ہے جی ہال اچ۔ سیٹاں اگر اساں تک، سیٹاں جیڑھیاں ہیں جی، او ساریاں ہی فل یاں۔ کوئی سیٹ اساں کی خالی نظر نہیں اچھن لگی۔ توڑو توڑ جتنے اساں ٹیبل تکساں جی، سارے جیڑے ہیں جی، او فل ہے۔ اتھے ایہ پتہ چلی رہیا کہ ساری ڈڈیال نی جیڑی عوام ہے جی، او اتھے انوائٹ ہے اس شادی وچ۔ ایک پاپے اساں جیڑے لبے نے، او انوائٹ سن جی کوٹھے سوں۔ کوٹھا جیڑا ہے جی، او ڈڈیال آفس ہے، او جیڑا ہے جی، او پڑھے ہیں۔ اساں تک جی وزیر اعظم صاحب ہونا خوب انوائٹ ہے جی، ماشاءاللہ۔ کوئی فوٹو ہوئی گیا جی، دلہا میاں بہی گئے جی سیٹا پر۔ اے وقاص انصاری صاحب ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ باقی اساں تک جی، ہن وزیر اعظم صاحب اور عثمان انصاری صاحب بہی گئے جی۔ اساں تک جی، اظہر صادق صاحب بھی آئی گئے جی۔ عوام نال ملی رہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ عوام علاقہ ملی رہی جی، اظہر صادق صاحب۔ اساں تک جی، ہن قیوم نیازی صاحب نوں رخصت کیتا جا رہیا ہے جی۔ رات دے جتنے بندے اساں انہاں کی رخصت کری رہے، ملی رہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اج نا جو دن رہا جو بہت ہی خوبصورت رہا۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر، انہاں نال ملاقات ہوئی ہے۔ تو باقی عوام انہاں کی رخصت کری ہے، کیاں کہ ظاہر ہے انہاں اگے بھی ہور جانا ہے جی۔ ماشاءاللہ۔ تو فائنلی اساں تکو اتھا اساں کی نظر اچھنے جی مٹھے چاول۔ اساں تکو اتھا اساں کی نظر اچھنا جی گجریلا۔ آ دیکھو، اساں کی اتھا نظر اچھنا جی گوشت، بکرے نا گوشت، اچھا بھائی ہے۔ تے نال ہی اساں کی اتھا نظر اچھنے جی کشمیری منڈے۔ کشمیری منڈیاں نال اساں کی اتھا نظر اچھنا جی وائٹ میٹ۔ اے اساں تک جی، اساں کی اتھا نظر اچھنے جی وائٹ رائس۔ وائٹ رائس نال ہی اساں تک، اساں کی اتھا نظر اچھنے جی کباب، کباب نال اساں تک اساں اتھا اساں کی نظر اچھنا جی گوشت۔ عوام علاقہ آئی گیا جی۔ اساں ہن جیڑے سنگی ملساں جی، او کتھے ملساں؟ ہن چیئراں اپر ہی ملساں، کھانے ملساں۔ جی ماڑے دوستو، فائنل کھانا شانا کھلی گیا جی۔ تے ہن اگر تس ہال نا ویو چیک کرو جی، ہر بندہ جیڑا ہے جی، او کھانے چ مصروف ہے، کوئی بانے چ مصروف ہے، تے کوئی کھانے چ مصروف ہے۔ او پار اساں تک اتھے بھی عوام کھائی رہی ہے۔ باقی اے پاپا اساں تک۔ اے آخر لوگ کھانے تو سٹارٹنگ ہی کھائی رہے ہیں۔ چاٹ بھی آیا، سلاد بھی آیا، اس بعد چاٹ بھی آیا۔ ٹھیک ہو؟ کھانے والے بندے بھی سارے کھادا۔ اساں کی سدیا ہی سامنے کھانا بنیا۔ ٹھیک ہے جی، پاپا ہور آئے، باقی عوام علاقہ جیڑی ہے نا جی، او بھی کھائی پی رہی ہے، تے انجوائے کری رہی ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اساں تک بڑے بڑے دوروں عوام آئی ہے جی۔ جیڑا ہال ہے جی، اے دا پورا فل ہوئی گیا۔ باقی اساں واسطے اتھا کوئی جگہ بچی کوئی نہیں، اپنی مرضی جیڑا ہے جی، تھوڑا جا دوآ ہال ہے جی، اس ہال ہی گیا۔ تے خود بھی کھانا کھایا، تے نال کوئی دسیا کہ کھانا اج کیسا لگا۔ نیچے دسیا۔ آ لو جی۔ نیچے اساں جی رہے ہیں جی ہن، کیاں کہ اپر جیڑی جگہ سی جی او فل ہوئی گئی، تے اس وجہ سے اساں نیچے آ گئے۔ نیچے جیڑا ہال ہے جی او اے دا ہے۔ اتھا جا ویرانی پئی وی جی۔ اتھا جا کھانا ہی کونی کھلیا۔ اتھا جا کھانا لیٹ ہے۔ اتھا جا کم لیٹ ہے جی۔ اساں تک عوام انتظار کری رہے کھانا لگا۔ اپر کھائی تے فری ہوئی گئے تے۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کرسیاں کوئی خالی یاں؟ اچھا، خالی ہی ہیں جی۔ چلو جی، انہاں پاپیاں نال ہی بہساں، تے کھانا شانا کھانے ہن، کیونکہ ٹائم کافی ہوئی گیا، تے بھکھ بڑی ڈاڈھی لگی ہے۔ یہ اساں تکو جی، روسٹ آئی گئے ٹیبلاں، دانی بھائی بائی رہے، نال ہی بائی رہے، داد بھائی بھی آئی گیا، انتظار نیاں کڑیاں ختم ہوئیاں۔ آخر جیڑا نا، او کے آخنے ہونے، جیڑا صبر نا پیمانہ سی نا ساڑا، او لبریز ہونے ہونے رہی گیا۔ انہاں پتہ لگی گیا، انہاں بھیجی اوڑیا نا، تساں تکو ہن۔ شکر ہے۔ لبھی گئی۔ تے باقی ماڑی پلیٹ خالی ہے جی، تے اساں جاساں ہن او پچھے۔ اتھوں اساں کی رکھ پانے ہیں، کیونکہ اتھا اساں جیڑا ماحول لگا رہیا، او اساں کی پسند کوئی نہیں ہے۔ باقی اساں کی نظر اچھنا جی روسٹ، روسٹ ہی پچانے ہیں، پلیٹے چ رکھنے ہیں۔ اساں زیادہ روسٹ نہیں کھانے چاہیے، کیونکہ اے گھر چکن نے پر لگی ہے جی تیل بھی۔ انشاءاللہ، اے بائی کنے جی، باقی اساں تک ہونا پوری توڑ ورائٹی لگی ہوئی، عوام تے تک کھائی رہی ہے۔ بھائی عوام تیزی نہیں کری رہی کہ میں باں، میں باں۔ کباب کباب بھی دو ترے رکھنے ہیں جی پلیٹا وچ۔ تے باقی ہن اپنی سیٹاں جلنے ہیں تے انہاں کھانے تے انجوائے کرنا۔ باقی آ دا ہے چاول جی، چاولاں کی بانے ہیں پلیٹا وچ۔ پلیٹ تاں نکی ہے، پر چلو گزارا کرنے ہیں۔ تے باقی آ دا ہے انڈے، انڈیاں کی نال بھی بانے ہیں پلیٹا وچ۔ فائنلی اساں تو جی کھانا شانا اساں کنی نا ٹیبلا پر آئی گئے ہیں۔ تے ہن اساں کھانے کی انجوائے۔ یہ کھسی ہے بھائی۔ کشمیری کھانا۔ تو اس نا سواد، مزہ آئی گیا۔ ہاں پاپا۔ میں آخنا کہ مزہ آئی گیا، جیڑا انہاں روسٹ بنایا ہوا نا، بڑا ٹیسٹی روسٹ ہے اور بالکل صحیح گلے ہے۔ سواد آئی رہیا؟ بھائی ہور آخن کہ مرچاں جیہڑیاں نا، اوہ زیادہ پئیاں۔ نہ، نہ، گھٹ ہی ہیں۔ انہاں کی کوئی مسئلہ ہووے معدے نا؟ نہیں، ویسے ہی بخار ہے نا۔ پھر بھی کھائی رہے۔ بیمار بندے ہیں تو پھر ظاہر ہے تو پچھے تک ڈبل ویڈیو بنی رہی ہے، تو اے نہ ہووے کیمرہ بڑا تے منہ بڑا لگسی۔ اسی اتھا پچھی اچھنے۔ میں ویسے انہاں نے گلاں نال اتفاق کرساں۔ ٹھیک ہے۔ کھانے دوران کیمرہ نہیں ہونا چاہیے۔ کیا خیال ہے؟ ہونا چاہیے نا، سب تو کھانے دوران ہی بنائی رہے ہیں نا۔ دوستو، فائنلی اساں کھائی پی تے ہوئی گئے جی فری۔ اے ماحول تساں تکو جی، ماحول جیہڑا ہے جی، اوہ سارا خالی خالی ہے، سیٹاں بھی خالی ہیں۔ اس بعد پلیٹاں تساں تکو، پلیٹاں بھی جیہڑیاں نا جی، اوہ بھی خالی۔ ٹیبل نی صورت حال تکی کنو جی، ٹیبل جیہڑا ہے نا جی، اوہ بھی اور میں کٹھا ہو گیا جی۔ ٹیبل جیہڑی حالت ہوئی ہے جی، اوہ خراب ہوئی ہوئی ہے۔ سارا ٹیبل جیہڑا ہے جی اوہ خالی پلیٹاں بھریا ہویا ہے۔ باقی اگر ہال تساں تکو تو ہال جی جیہڑیاں سیٹاں سن جی، اوہ بھی ہن خالی ہوئی گئیاں۔ ساری عوام جیہڑی ہے جی اوہ کھائی پی تے فری ہوئی گئی۔ دانی بھائی جیہڑے سن جی، اوہ آیا تھا۔ تے بھاپا ہور بڑے دوروں آئے، مہاڑے خیالے لیٹ پہنچے۔ اے ہن گجریلا بائی رہے، انہیں موقع نہیں لگا پہلوں۔ کیا بھاپے؟ ٹائم نہیں لگا پہلوں؟ اچھا، اتھا دسو، بھاپے کی دسو جی۔ ذرا کھانے سے بعد مٹھا تو ہونا چاہیے، مٹھا نال ساتھ کشمیری۔ اتھا اساں آئے جی عثمان بھائی کی ملنے واسطے، عثمان بھائی جیہڑے ہیں جی اوہ اس ویلے بزی ہے، گپ شپ لائی رہے جی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ بس سب ٹھیک ہے۔ شادی کھادی نے؟ الحمدللہ۔ شادی نا، ہاں۔ مزہ آیا؟ بہت مزہ آیا، بہترین جناب۔ انجوائے کیتی نے؟ بہت انجوائے کیتی۔ ہن اگے دلہے کی ملنا، تے تساں۔ میں بھی ایہہ تکنا پیا، اگے کافی رش ہے۔ ہاں، بالکل۔ السلام علیکم۔ سلام۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کشمیری چاہ پی رہے ہو؟ کشمیری چاہ۔ ٹھیک ہے جی۔ فائنلی تساں تکو جی، مسعود صاحب آئے۔ تے ہن فوٹوگراف وغیرہ آخری ٹائم۔ ماشاءاللہ۔ بھاپیو، دوڑی چوکی کھان گے ہو کیا؟ تری واری بیٹھے۔ تری واری بیٹھے ہو؟ تے پیٹ اجے وی نہیں بھرن ہویا؟ ہاں، اجے وی نہیں۔ کیا وجہ اس نی؟ اللہ جانے۔ تے جانا کدھر ہے؟ کوئی سمجھ نہیں آئی، کدھر جانا۔ کوئی جن تے نہیں نال؟ جن بھی ہے نال، جن نہیں بھی ہے۔ جن نہیں بھی ہے؟ ہاں جی۔ تے زیادہ کھانا کتھا ہے؟ ہاں جی، وقاص صاحب۔ جی صاحب۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اچھا، تساں سناؤ۔ سر، دوڑی چوکی بیٹھے ہو؟ اساں نہ دوڑی نہیں، چوتھی واری بیٹھے۔ چوتھی واری بیٹھے ہو، اس نی وجہ؟ اے چار چوکیاں پہنچائیاں نے، لیڈیز نے بھی، جینٹس نے، تھوڑا سا نمبر لگا۔ اچھا، صحیح، ہن موقع لگا اے کھانے نا۔ میں کہ تساں آخر کھائی رہے ہو، عوام نی خدمت کری تے۔ ہاں جی۔ ماشاءاللہ جی، اے بھاپا بھی آ جی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ تساں کھائی رہے ہو کونی؟ نہ، کھائی رہے ہیں۔ کھائی رہے ہو؟ کچھ انہیں کھوانے رہے ہو۔ جی۔ اس نے بارے جو آخو جی کچھ سوچو، اس نے پوچھو یہ شادی کیوں کرنے پئے؟ اے اس طرح کراس ہونا نال آئے ہو، بڑے بھرا ہوئے نا۔ اج یوٹیوب پر ویڈیو بنائے پئے۔ ایہہ ہے۔ اے نکے بھرا اے۔ تساں بڑے ہو۔ ویسے لگنے تساں نکے ہو، تکنے وچ۔ شیر نے لحاظ میں بڑا لگنا تھا۔ ذرا کھانا شانا سب سارا کھائی جانے تو اوہ بھکھے رہنے پھر۔ اچھا، راج صاحب نے پچھو ساں کد کھلائی رہے ولیمہ شلیمہ۔ بھاپے جواب دیو انہیں۔ انشاءاللہ۔ جلدی۔ سنو کدوں، اے ہر سال اس نے پتہ بس امید رکھنی چاہیے نا، امید پہ دنیا قائم ہے۔ انشاءاللہ جلدی اچھسی جی۔ انشاءاللہ۔ اے بھاپا ہور ساڑے نسن گئے نے۔ بھاپا ہور نسی گئے تے۔ ایسا تو کوئی بنے کس طرح اج دوڑاں لگیاں وا، کیا وجہ؟ بس پتہ شادی وچ دوڑاں ہی لگنی ہے۔ میں کیا پچھی رہیا سارے بھاپیاں کو کہ تساں دوڑی چوکی کھان گے ہو، تریڑی کھان گے ہو؟ اے پہلی کھان گے، پہلی نصیب ہوئی ہے ہن۔ اے موقع لگا ہے۔ یہ موقع لگا ہے۔ اور سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ آلموسٹ ہن شادی جیہڑی ہے اوہ فنش ہوئی گیا۔ الحمدللہ۔ تے باقی کھائی پی رہے ہو؟ میں کھائی پی رہیا۔ اتھے ہی ہو باقی دیہاڑے ہن؟ ہاں، میں واپسی ہے 14 تاریخ۔ 14 تاریخ؟ مہینے چ دو ترے ہفتے ہے نا۔ نہ، نہ، 14، اے دو ترے دیہاڑے اے کل جیہڑی آئی رہی ہے 14؟ جی ہاں۔ اوہو، پھر میں ان کے جلدی چ سو جائے گا۔ میں پتہ ہے ڈیٹ کیا سمجھیا؟ 28۔ تاں میں آخیا۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ ظاہر ہے۔ تساں ہن اپنی کدوں کری رہے شادی پھر؟ بس سوہنے بھراواں نی دعاواں ہونیاں چاہی نیاں۔ اساں تاں روز دعا کرنے آں۔ محلے سینے سے بات کرنے ہو ساں۔ نہ، نہ، 24 گھنٹے دعاواں۔ 24 گھنٹے نہیں نہ کر ساں، جاگنا کرنا سو دعا قبول ہوئی گئی یار۔ اساں تے کرنے ہن، اگے تساں ہن اگے میں وی ہلاں۔ ہن حیلہ کرو تے وسیلہ لبھنا، تساں حیلہ کرسو تے وسیلہ لبھسی نا۔ میں نا حیلہ بھی تساں کریو۔ اساں تے نہیں نہ کرنی۔ چلو جی، اساں سکھاوا ہے۔ ساڑی ملاقات دلہا میاں ہور بھراواں نال کرائی ہے۔ دلہا میاں نال کرائی جی اک سائیڈ تکو۔ ایسا تکنا سو جی، دلہا میاں کھانا شانا کھائی رہے۔ صحیح کری کھایا ہے۔ صحیح کری کھایا ہے، رجی تے جی۔ بھائی دوستو، اساں کھائی پی تے فری تاں ہوئی گیا۔ باقی اساں تکنا کجھ عوام جیہڑی ہے نا جی اوہ ہن بائی رہی ہے۔ مہاڑے خیالے اے جیہڑی عوام سی نا جی، اے برتاوے والی عوام سی ہے۔ ظاہر ہے جا بندہ برتاونا، اور پھر کھانا جیہڑا ہے جی، اوہ لیٹ ہی کھانا نہیں۔